Su ralungu arengu Ruata Iamang, Ahuse i Yesus Kristus, dingang Rohke Susi. Amin. Mawu mahundingang si kamene kebi. Ralung semaha, awa ko si kite kebi, bou daralo nasuku i penyemba datung alamate. Mari kita sekarang kita cari pertama di luar sedikit apa. Mari kita membuka kupendang, bou ku talingkong pembawiahe. Talingkong pembawiahe taku ibu kasu rumono Mawu, dina upati tupe sasara kotawe taku ikauni. Yang bidai nung ising nang walingu talingkong pembawiahe. Tadea u makahombang kue kararibere i wabini. Daremo kakendage, kusene monggou kararikere su patiku taumata, kumese sasasilu dalawange, dingangu menubilik saranganu. Pakasukuko, diani kasasalamate, bau ualingu tatalentu u si kami sengkatau-sengkatau, kusene sasasilu kebi tinena, bawera orelai kebi kakanoa, tane tata ino su tengonu Mawu. Karariwire i kami, wowangko Mawu tadeau pendang ore ralung naung kami, nauresi su ralungu penanarakangu watangi Kristus, napohong baugi kami. Su lahikingu Mawu i kami nakahombang karalung semaha, takadeakengu su ralung karanu ene i kami kumendagu, dingang kebi tinena, bawera orelai kebi munara kekoateng ketaeng makawantuge si Kau o Ruata Iamang, Ahuse dingang Rohke Susi. Amin. Bau dusa i kuseng netengkasana u naung su tengo u Mawu, u tengade-tengade mangakung pesasarane orelai mapulu mebawali batangeng, i kami elang u Mawu kai mehabare. Ualingu kaselahu kakendage Ruata su ralungu dunia ini, ute i Sie nenarakangu Ahuse mang sembau, tadeau apang mangimang si Sie tawe mangikua, kaiso makahombang pebawiahe kakale. Jemaat yang ditemukan tadi, su tengonu Mawu buat kakawasa. Jemaat rumah-rumah i kite pemasa di dalam organisasi. Su orase ini i kami menengke u adate su Mawu Ruata Iamang. Makitarima kasih si Sie bou kapiane. Akan gagal tak aku sangi. Pedalo ko Mawu, pedalo arengu Mawu, e i kamene manga elange. Lu pekerja maneng su wale Mawu su tanakeng u Ruata i kite. Pedalo Mawu batu i Sie kai mapia, pedalo arenge i Sie kai marudo. Pedalo Mawu e umat Israel, pedalo si Sie e manga imangu Ruata e. Pedalo Mawu e palawo tau Sahani, pedalo si Sie i kamene kebi apang manayaki. Pedalo Mawu su Sion, Yerusalem e hampa anake. Jemaat akan dari Tuhan Yesus. Mawu Ruata Iamang, su ralungi Kristus Ahuse mang sembau. Dalo adate tarima kasih ile kuba su tengonu. Lahiking pendaru kadu, timaking elo pembawiahe. Suka sasema kada bisa, i kami mana ibuku, kapia tabuang panganimang, lumiu pebawasang dingangu modaringi u hengetangu. Dorong i kami, o Ruata Roh Susi, tulung ko tukang katengadu hengetangu su naung i kami sengkatau-sengkatau. Amin. Pebawasang katu baki mau buka Binohe Susi pedariang su buku Roma pasal 8 ayat ke-22 sarang ayat ke-27. Roma pasal 8 ayat ke-22 sarang 27. Bawerane kai kere ini. I kite masingka u sarang orase ini patiku diadikange kai rudalu pasiang kere sengkatau matimade bawine masusara su tempong meletending. Dingangu waline ketaeng patiku diadikang rudalu pasiang, kaiso i kite ewe lai rudalu pasiang su ralungu naung i kite. I kite seng nanarima Roh u Ruata nakoa longgo u Ruata kahumotongane. Kaiso i kite bedang lai mangampale Ruata mapakaliwiru watang i kite kebi dingangu mapakariadi kite manga anae. Ualingu pelaharape ute i kite iapakasalamate. Kai kereu apang ku leharapeng i kite ene seng kinasilong kite, ute ene seng kai waline harape. U kai isai tau wedang meleharape sabarang ku seng nikasilone. U kereu kite e kai meleharape sabarang ku tawe nikasilong kite, ute kite e mempangampale dingangu sasabare. Tatangkiang menarakang u sasembah. Pempengonggoe su kararuasu naung, abe kawe nasi kasa, u Mawu mengkai kumendagu taumata apang maluase megegonggo u sasembah. Kapenarakang u sasembah. Mawu Ruata i Amang su sorga, i kami makitarimakase sarang tengonu susi, batu u patiku alamatu Mawu seng botonge dimendingang, ku mamonarang kami manga elangu. Sini dingangu su tampa ini, i kami seng botonge nebawa sembageang ku aseking ku bagari kami, nakoa sasembah sarang tengonu. Pengalamate sasembah seng niwawang kami ini Mawu, tadeau mapake di kumunaho patiku su munaranu su taloarang dunia ini. I kami menarakang sasembah kami ini Mawu, su ralung areng u Yesus Kristus, Mawu bangingu salamate dingangu alamate. Amin. Jamaat mekantari Mawu pung u kakendage. Malunsemahe. Jamaat ikekendage, su orase ini kite dumaringihe nase ko pebawasang Binohe Susi. Roma pasal 8 ayat 22 sampai 27. Tema u nase su orase ini, kasasigesa mengumbang kawawantuge. Jamaat ikekendage. Sengkatau-sengkatau i kite sembau nakapendang, kereapa kamageng su ralungu murarengang pebawiahe kahombangengu kasasigesa. Baline tumba batangeng kaiso kebi taumata su wowong dunia ini, ore lai patiku diadikang kekadongang hanu kekahombangengu kasasigesa. Su tempo kerene te mang pia iraka ge pia kakayoro tutompe bou ralung naung. Kerene nihabaru i Paulus su jamaat u Roma kere mabawohe su pasal 8 ayat 22 sarang 23. I kite masingka u sarang orase ini patiku diadikange mengkai rudalu pasiang. Dingangu waline ketaeng patiku diadikang rudalu pasiang, kaiso i kite ewe lai rudalu pasiang su ralung naung i kite. Bou ini i kite makaena u kasasigesa kawe kaliwire, kasasigesa kawe katiho bou pebawiahu taumata. I Paulus negeliru sasasa su jamaat u Roma, batu u su tempo ene taumatang Sahani su Roma kinahombangengu kasasigesa. Ualingu ene lumiu surate i Paulus mengiwoge kalawo u taumatang Sahani su jamaat u Roma, kereapa jamaat tumatengo kasasigesa seng nihombang su pebawiah i sire. Batu u baline tumba jamaat su Roma nakapendang kasasigesa. Kaiso kebi taumata lai patiku diadikang. Jamaat seng niwaheta ualingu karadiahang u Roh Susi lumiu betatang pianeng. Jamaat leangang dumarisi. Su ralungu kasasembau patiku taumata mangimang su apang tampa, i kite mebera sengkakido lakung pangangimang darolohang. Ia mangimang su Mawu Ruata i Amang, langi dingangu dunia, dingangu su Mawu Yesus. Roh Susi, di lawan tele bou mahuala sahi Maria, suba parentang Pontius Pilatus. Nipaku su kalu Yesus, narohong tinampa basi, natanae sarang katatanakeng taumata nate. Katelu elong nangkapia bou taloarang taumata nate. Nasapua sarang sorga, mayang su koaneng Mawu Ruata makawasa. Sarung rumenta kapia baubo meluhung u taumata biahe dingangu mata nate. Ia mangimang Roh Susi, ia gaheda susi mang sembau. Ia sembau tau mata mangimang maka rosa. Ia uang tau mata nate. Ringangu pia kubiahe kakale. Amin. Tentang ini kita tarik doa, kita kemarin ateran muda doa, masa yang bungsu orasa ini. Kalamotongange, bou sedingang jamaat u Mawu, sedingang tambah serta sekolah ya, bogono, bou karong korone, sarang karong korone, bulang Hampuge taung 2024. Bou sarang pensuenge, i Amang Rudianto Marendatu, Inang Mevi Mamanau, Inang Penatua Meta Sombotan, Rahana Erik Petra Samarara, Rahana Meva Marendatu, i Amang William Habawele, i Amang John Harikota, Rahana Alvin Manamuri, Rahana Mesha Habawele, Rahana Mei Hendro Antahari, Rahana Gevaliel Rahana, i Amang Melki Antahari. I kite manarakang manga gali poho seng nakapegeli u sasemba tarima kase. Mawu makakendage Mawu su biahe i sire. Gali poho Harikota Manoka, gali poho Antahari Kedimisa, gali poho Manamuri kota Labokang, gali poho Ruita Sombotan. Mata kebi lai su jamaat u se nasalamung su penampa sasamara ini. Tadeau tatape malaiki su kakendagu, mase hakiu sakini satia, mehabaru kasariang kakendagu, ipeliki si kami. Dorong i kami manepa su raralengang, su pebawiahe gelire, kusemana su banang, Tempone i kite kumantari jamaat, bawantu temu, kemalang jamaat, aro sasemba i. Di pengalaman jamaat su orasa ini, i kami membawa jamaat senai sasamara ini, mengungkap terima kasih, syukur di mana Mawu saya sasamara su orasa ini. Kalamotongange menumpang tarima kase. Mawu suku lagu Mawu Inang Pendeta El Katiandagho terima, seng nakapemimpin sasamara i kite su orasa ini. Tuhu e mang u tarima kase su manga tatangkiang u jamaat su ralungu jamaat tatanyunge, seng nakabua timbang mangaha su pesasamara ini. Tarima kase su mana mapura i Amang Penatua hari Minggu. Mangaha u kantari, Inang Penatua N.O. Abraham Sasundu, operator LCD, i Amang Belanu Muka, Belanu kita muka. Tarima kase su kostor jemaat, seng nanadia, naheda, korele kebi apang nipake su pesasamara su orasa ini. Tarima kase. Kasasembau mangarario su lai su jemaat. Kalamotongange kawanua mangkatune, masamara su waleng gali poho Bawole Pontia, ringangu parahana Dio Indonesia. Su lai su jemaat ka pai prima ne mangkatune, su gali poho Pehita Timu, ringangu parahana i Panda, ku pesasamara mangarario ini, koateng su elo mareba, elo karong sione, bulang Hampuge 2024, pukul 3 wawelo. Mangarario kalatune arau remaja, masamara su waleng gali poho Mata Bawale, ringangu parahana Julio, koateng maseba misa. Uwe pesasasembau kamu jemaat su lai su jemaat, kahumotongange, su lai su jemaat karuane, masamara su waleng gali poho Darumesa misa, koateng sahelo ini pukul 4 bawelo. Kasasembau kamu mangajama, manga ese u jamaat, usia lomba nane, sahelo ini, ibadah Pelka Bapa antar jemaat, koateng su gali poho Manamuri Ruitan, Kai su jamaat karuane, gali poho Sambai Kolas, sambayang, elo kateluang dosane, Hampuge 2024, pukul 5 malam. Lai su jamaat katelune, su gali poho Waluko Bawole, sambayang, elo kateluang dosane, Hampuge 2024, pukul 5. Jamaat e kekendagang Mawu kite Yesus Kristus, apa kundu keturunang namu kepaeng sumamu yama. Pesule su kataneng dinganu karangsemahe ku daeke ko alamatu Mawu. Ruata o Ruata, Genggona o Genggona, Ruata manileda, Genggona manangkoda. Mawu alamatu mamekawa su pebawiahe kebi jamaat, orasa ini sarang elo mahi kadendani. Amin.